Nika heto min o jî de Lütfî, heto bî de Hese esto. Ez, Lütfî, Hese, ma xo rê ta nîya fetelîme. Bira Hese, çitur sono? Çi esto, çi çin o? Wela çê do, xerîb çin yo, dinya rehete ya. Ha. Rehm varena, ma bendê rehm bî. Tu eskerîye kotî kerde? Mi eskereya xo Ecemî Bêlû Anqara kerda, usta Bêlû mi Adapazara kerda. Ma to kotî kerde Lütfî bira? Mi jî Erzincan ra kerda Ecemî tey. He. Û ez jî usta rey şa, ez jî şa Adapazar. Taşqisi. Acemi Birliği kotî Erzinga de? Erzincan. He, Usta Birliği? Adapazar. Adapazar. Taşqisi. He. Mi kî Acemi Birliği xo Bilecîge de, Usta Birliği xo kî Sivas de kerde. Ha, ma eskerîye de têlewe de nîbîme. Ne lê mi de Lütfî bira bî, ne kî Hese bira bî. He, Hese. He. No çik o, to sano sar o? Na, ma ca vanî çefî. Kefî, yanî mesela ma ca vanî çefî. Çefî. Ya, kefî. De, Zazaca destmal, yanî kurmancî. He. To a zimelê xo nîya pîs kerd ve hen verday? Verê gençley ma hebêk viraşt bî, tayînek zaf nê yanî. He. He. Nika nîya tirena? Nê. He. Nê. To? Wellahî ez jî genç. Herdîse verdê? Ha. Eke cenz vîya verdê? He? Eke cenz vîya herdîse verdêne to? Erê, to zimêl, zimêl. Zimêl, pîs kerdî. Verê pîs kerdî, ana ya ma abi yaşlî bî, hêdî ma nêşkenê xeynî hêdî. Hêdî nêşkîna pîs kerê. Erê, wela ma nêşkenê. Nika nîya kara? Ha, ma birnenê hêdî, ma vanê wextê ma şîyo hêdî. Ha, xo rê şima hadi. Ha, xo rê şima. Hadi bira, Hesen, hadi. Ara mi ver kuye. Ha. Kerem ki ma bime.